Iluqapta naliġagvikput nuimanaqpaktut. Naliġakta qaunagisaaġlugu iñuuniaġvikput. Naliġakta qaunagisaaġlugik sayaaġigniqpullu iluaġniqpullu. Naliġakta qaunagisaaġlugi kiŋuvaavut. Naliġagnaġiaġvik isagutiruq Sikkuviŋmiñ 19-miñ Nippiviŋmun 3-mun Alaska-mi. Naliġakkuvin aglikkivikkun tuyuġisaġiñ naliġagviiñ Nippivik 4 qaaŋiŋaiñŋaan. Uvlupak tuyuġiyumiñaġupku tuyuġiuŋ. Naliġaktuksrauguvin ullautilutin siggugutituqtuksraurutin, qanitpaiñŋaiḷḷutin allanun aasii argaktin iqaġilugi naliġaanikkuvin. Malġugnik uqautchiqaqtuanik savaktiqaqtut ikayuġumiñaqtuanik kaŋiqsiñiaġniġmun naliġagnaqsiŋaiñŋaan. Ikayuusiaqaġumiñaqtutin uqautchikun naliġallaqpin naagga allakun sukun. Naliġagnivut nuimanaqtut.